E fakaeke atu ai foki tana afioga, fakatahi ai ma tana kau malaga ki luga o te manuao, ona ai foki ko te fakahētonu o te tulaga o te tatou tau. Kua maopoopo mai ai foki la ia Tokelau ki tua i te falepā, e tuha ai ma te tau tuku atuga o tana afioga ki luga o te manuao, mo tana toe taliu atu ki Apia. Mau mai pea tau tapuakiga Tokelau, auā na fakamoemoega. Tenei lava e koi tau fakaumauma na vaega tāua o te 100 tauhaga. E koutou kitea mai lava tulaga o te tau. Fakafetai te alofa o te Aliki kua tau malutu mai te aoauli nei, fakatauafiafi nei. Kae foliga mai lava ko tulaga o te tai matuā hou lava. Ia, kikila mai koutou ko te manuao tenā kua i tua i te ava. Fakatali mai foki te manuao i tua o te ava. Kae fakamoemoe ko te latou vaka paku tenei ka tau tuku atu ai tana afioga ki luga o te paku, te vaka paku foki lava ia na momoli mai ai tana afioga ki gāuta, i te aho na taunuku mai ai tana afioga. Fakatahi mai na, tenā foki te pulenuku. Tenā foki la te pulenuku o Fakaofo, te hui mai Fakaofo. Fakatahi mai ki tua i te ava, e tuha ai ma te moli atuga o tana afioga. Fakatahi mai foki tenā te leoleo. Tenā kua fofola te kapeta ki lalo o te ava. Oi. Kua fofola te green grass ki lalo o te ava ke, ona ai ko te pāhekeheke o te ava tuai. Tenā ka pipiki mai ai te vaka paku ki te ava tuai, te ava i lalo, kua tukutuku mai ai tana afioga mai luga o te veni. Tenā matamata mai koutou, kua fakatahi mai ai foki la na hui o te Fono Fakamua ki tua i te falepā, ma he tahi vaega o Tokelau. Ka ko te tahi vaega o Tokelau tenā kua fakamuli mai i moana, e tuha ai ma te latou katiga i te aoauli. Na leoleo iena a te afioga a te Palemia. Tapenapena mai. E fakatau ai te peleni, pe hea tonu te vaega ka fai, ke mafai ke tuku atu ai te Ko te huhuga te hui Fono Fakamua tenā ki te tamana kia Viliamu Iosefa. Ko ia tenā ko te tatou hui i luga o te vaka paku, e tuha ai ma te fakaofiga atuga o te vaka paku ki tua i te ava, ona ai foki kua mahani ia ki te fakaofiga o na vaka i tua o te tatou ava, ona ai ko te tulaga o te fakapokepoke o te hou o te tatou ava. Tenā kua fakapipiki atu te tatou vaka paku ki te ava fou. Tai te leoleo, ia latou te afioga a te Palemia. Momoli muamua atu na leoleo, ki latou na ki luga o te manuao. Ona ai ko te tulaga fakapokepoke o te tatou ava i te hou. Tenā ko matamata mai koutou te mamalu o Tokelau, potopoto i tua i te pā. Ia, tana afioga tenā e fakatalitali mai. Fakafetai te alofa o te Atua, kua hao te vaka paku muamua ki luga o vaka. Kua taunuku atu ai foki la te, tenā kua hoholo atu ki luga o vaka, te moliga o na leoleo, ma ki latou na fakafeao mai te afioga te Palemia o Hamoa. Io, fakatali mai ake fakamolemole. Te manuao tenā, lata mai ki gāuta. Ia, ka ko te Mataliki tenā i te itū ki vao. Fenua, e agai ifo ki te ava. Fakamoemoe ko te aho taeao foki e momoli fakapitoa ai foki la te kauhaga mai Apia, Fakaofo, vēnā foki ma Apia. Kae nofoia te fono mamalu o te Fono Fakamua i te aho taeao. Ia, tenā kua toe liliu mai te vaka paku. Mulimuli mai ki tua te manuao, kae mulimuli mai ai te Mataliki i tua. Mau mai tau tapuakiga Tokelau. Tuha ko te vaka paku e fanatu lava hoholo ki luga o te manuao. Na ko te uiga ia na fakaaoga ai te vaka paku ke faigofie ai te moliga o te kauhaga, te kau malaga ki luga o te papa. Tenā koutou kitea atu ko te liliu mai te vaka paku. Kae kua iei foki te galu i tua o te ava. Te tatou tamana pe ko te hui o te Fono Fakamua mai Nukunonu, te tamana tēnā kia Viliamu Iosefa, Iosefo, tulou. Ko ia tēnā e kapiteni, e fakafoea, fakahinohino e ia te ava ki te kapiteni o te pakapaku. Koutou kitea mai ki te matuai hou lava te moana. Matuai galu lava te moana. Fakafetai ki te alofa mai. Holoholo manuia lava te vaega mai Hamoa. Nā koutou kitea mai, e iei foki te tahi lanihi i tua o te ava. Ia, e fakatalitali foki lava pe iei he vaega e fia manakomia e tuha ai ma te tuku atuga o te afioga a te palemia. Tēnā kua taunuku te poti ki luga o te ki luga o te vaka. Ia, tēnā kua taunuku ki luga ki te manuao ma kua pakū ai foki lā ia uaga. Ia, fakamalulu atu e hē mafai koutou kaumai ki luga o te live, ona e iei foki nā vaega e puipui ai foki tatou kāfai ki tatou e hau mai ki luga o te live. Kae matamata mai, maua mai pea te onohai. Matamata mai e vē lava ko ki tatou uma lava e matamata. Tēnā kua iei foki ma te lanihi fakatalitali i tua o te ava, kae kua momoka mai ia uaga. E vē lava ona iei te tautoga a te palemia o Hamoa ki Tokelau, ka fehoahoani ia Hamoa ki te fauga o he uafu o Tokelau. Koutou kitea atu te lanihi tēnā kua tamilo i tēnā fanua. Ia, e fakatalitali foki lava pe iei he vaega e manakomia ai he fehoahoani. Matau atu e vē ia ko heki ofi te vaka, te poti, te vaka. Ia, onohai auā kua havili, kua ua, kua momoka ia ua, kua fai foki matapepe te tatou live, kae mālō te onohai. Ia, ko te tatou polokalame tēnā i te afiafi nei e tuha ai foki ma te taunuku atuga o te afioga a te palemia o Hamoa ki luga o tēnā fanua. Koutou kitea mai, na ofi atu loa te afioga a te palemia, pakū ia ua. o te ava. Fakafetai te alofa o te Aliki na tuku atuga mo te fakaeke atuga o tana afioga o tēnā fanua. Fakafetai mo tau tapuakiga Tokelau. Koutou kitea atu e paepae mai nā fale kie. Hale mai ki te auala fou tēnā kua taki i tua. Nā fale afi tuai. Nā taligalu fou iēnā kua kau i tua o te akau. Te poti i luga o te manuao. Kua fakaofi mai ai foki lā te tatou lanihi tēnā e fakatalitali i tua o te ava, e tuha ai ma te pikiga o te tamana tēnā kia Viliamu mo te toe fakaliliu maiga ki gāuta kāfai e totoka te lakuatuga o te tatou Onohai kua iei nā tino e pene au i luga o tatou polokalame, nā e foki ko nā vaega iēnā e tuku ifo. Ia, mālō te onohai, ne? Ona foki e hē fuafuagia ki tatou e kia te ki latou, ma a latou fakakupuga, ma a latou tala foki, tēnā kua uma te fai, kei te fuafuaga kua poloka ki luga o tatou laupepa. Nā e foki e. Ko ia tatou pahehe i tua. Please do respect our live. Please do respect our live.